La danza del pescado, comunidad de Janitzio, región del lago de Pátzcuaro.